Akona na molenge ti ita ti mo ayam tonu na devant ti ngbanga. Atene ala laa, ala mu poko ti mo titene ala ga buba kodro. Yanga ti Touadéra azi daa? Zéro. Yanga ti Touadéra azi ape. Yanga ti ministre ti justice azi daa? Zéro. Yanga ti zo oko azi ape. Premier ministre encore, jamais. Na dialogue républicain mbi gue nga ti kâ. Mbi gue mbi tene tënë, mbi tene: ambeni azo ni a iri ala atene ala yeke aMeckassoua. Ambeni azo ni a iri ala atene ala yeke aDologuélé. Ambeni azo ni a iri ala atene ala yeke aZiguélé. A iri mbeni kete ita ti mbi so atene lo yeke Zingas. Atene ala laa si ala kue ala li na gbe ti tënë ti Bozizé so ti kinda kodro, fade azi immunité ti ala, atokua ala devant ti ngbanga titene afâ ngangu ngbanga na li ti ala. Ngbanga ti coup d'état ayeke sioni ngbanga. Parce que coup d'état ou tentative de coup d'état ayeke déclaration de guerre contre le peuple souverain, et puis ayeke crime imprescriptible. Kete kanga ni ayeke ade gi 10 ans, ngangu kanga ni ayeke à perpétuité. Mais mbi tene na dialogue républicain, mbi tene: mais ala so ayeke adéputé, atene tënë ni ayeke na li ti ala. Yanga ti ala aza ngbi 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 ngbi, ala ke tene ngbi na ndö ti radio na ndoa. Azo amu poko ti ala, aye poko ni atene non. Gbia ti kodro na ngbanga na Assemblée nationale atene non, ala zi plainte ni awe. So e yeke na kodro ti démocratie, ayeke amolenge ti kodro laa. E zi plainte ni awe. Azi plainte na li ti Meckassoua, azi plainte na li ti Dologuélé, azi plainte na li ti Zingas, azi plainte na li ti Ziguélé. Mbi tene tongana ala so azi ala. Mais ala so aza ala kanga ka so ngbanga ti so ala yeke na immunité ape si amu ala aza na kanga. Nzapa ama prière ti mbi. Nzapa ama prière ti démoniaque Fidèle Gouandjika. Nzapa atokua Yingo Vulu na li ti ajuge ti kodro ti e titene ala de ngbanga na lege ni na devant ti Nzapa, na devant ti apeuple so ala yeke de ngbanga na iri ti apeuple. Mais azi Maleyombo awe, ministre Maleyombo Savonarole, azi lo. Azi général Ngaïfe, so ambeni azo akoma ti pika kate ti ala atene ayeke kanga ala na sioni kanga. Azi Ndomaté. Azi Abel. Azi Mtunu. Azi atanga ni so kue. So atene tene li ti ala justice atene gi droit. Ma ti gi na État de droit. Mais fade tongana e gi poko ti mo Bozizé, e gbo mo awe, e ke ga na mo ge, afâ ngbanga na li ti mo. Biri mbi sara mbeni live, mbi tene fade e ke gue na poko ti mo titene e gbo mo, e fâ go ti mo, e fâ mo, e fâ molenge ti mo, ma ti mo asara sioni mingi. Azo mingi aga airi mbi atene non, mbi o, mbi tene nzoni tene lani, mbi tene e gbo lo e za na kanga. Mais mbi tene encore afâ lo so, peine de mort ayeke na Centrafrique encore ape. Adéputé atene mbi atene ala de ngbanga, ala voté loi atene peine de mort ayeke ape. Ni laa mbi tene na mo François Bozizé: tënë ti condamner mo à mort so, mbi zi ni na li ti mo. E ke condamner mo à mort encore ape. E ke condamner amolenge ti mo so amu poko ti mo so à mort ape. Bien que na le 1er juillet so, mo mu yanga, mo mu poko ti afausse société civile, aCOSCIPAC, mo encourager ala titene ala bi trouble na ya ti kodro. Mais bingo trouble na ya ti kodro kue apeut ti duti na gbani. Mo baa coup d'état so mo raté na janvier so ahon lani ka so, mo hinga nombre ti azo so akui ndali ti mo? Mo hinga nombre ti ala? Azo akui. Amolenge akui na poko ti mo mingi mingi, mo hinga ape. Yingo ti mo ahon ti azo so akui so? Baa tënë so aso be ti mbi si mbi tene il faut e condamner mo à mort. Mais comme adéputé na ambeni angangu azo ti kodro abaa mbi atene mbi o, peine de mort ayeke ape, e gi gi poko ti mo, e gbo mo. Wala tongana mo laa e na hondo ti mo si mo suicide tere mo so ayeke problème mo. Donc Centrafricains, Centrafricaines, mbi tene ama, mbi tene kodro ayeke gue gi na devant. Ah ouais. Kodro ague gi na devant.